اس ویلے جا میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں جی اپنے خادم آباد بازار۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی بازار نا ویو، بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ صبح نے ٹائم نا اپر چٹے چٹے بادل تے نیچے میں نا عوام نا رش لگا ہوا ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے، اے کیا کری ہوڑیا جی؟ روڈاں نی تباہی ماری ہوڑی۔ کل تھا میں ایسا روڈ سے اسی تو ہن تساں اس نی حالت تکو نا جی۔ روڈاں پٹ چوپٹا کری ہوڑیا انہاں، تباہ مارا جی روڈاں نی تباہی، روڈ ہوئی گئی ہے بند۔ نہ ادھر سے لنگھا جاتا ہے، نہ ہی ٹپا جاتا ہے۔ اے پاپے ہوراں پچھی کنو کہ اتھوں کسا لنگھی تے جائی رہے۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت ہی پھر حاضر ہاں جی ایک نویں ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے جا میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں جی اپنے خادم آباد بازار۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی بازار نا ویو، بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ صبح نے ٹائم نا اپر چٹے چٹے بادل تے نیچے میں نا عوام نا رش لگا ہوا ہے۔ اور رش کس وجہ سے لگا ہوا؟ کیاں کہ اتھا بنی رہی ہے جی روڈ۔ روڈ نا کم جڑا ہے جو کافی ٹائم سے شروع ہے، اجے اس روڈ نا کم مکمل نہیں ہویا۔ اتھا تساں تکنے ہو سائیڈاں وچ اتھا انہاں نالی بنائی ہے، باقی روڈ جڑی ہے جی او آلموسٹ ہی مکمل ہوئی گیا۔ مین کہ ہن اس نیاں رہی گیاں جی صرف سائیڈاں، باقی روڈ جڑی ہے جی او آلموسٹ ہی مکمل ہے۔ تے نالی ہن اس نی توڑ پہنچی گئی جی خادم آباد بازار۔ جیسے خادم آباد بازار پہنچی نا، تے میں اتھا پے گیا رولا۔ کیاں کہ اتھا اچھیاں سن جی عوام نیاں دکاناں نالی وچ۔ کیاں کہ انہاں نالی جڑی رکھی نا جی او بالکل اپنے حساب کتاباں نال رکھی ہے، جس طرح اپروں آئی رہی سی نا اسے طرح نیچے جائی رہی ہے۔ تے پھر او نالی جڑی بننی سی نا جی او بالکل دکاناں نے دروازیاں نے سامنے بننی سی۔ اگر اتھوں او نالی کڈن تے پھر دکاناں راہ جڑا ہے جو او ہوئی جانا بند۔ اے تساں چیک کرو جی، نالی جڑی ہے اتھوں پانی آنی، تے نالی جڑی ہے جو بالکل ہی سدھی ہے۔ تے اے نالی ہن توڑ پجی گئی جی خادم آباد بازار۔ تے اس ویلے جا میں موجود ہاں جو خادم آباد بازار نے سٹارٹنگ جی موجود ہاں۔ اتھوں خادم آباد بازار شروع ہونا تے توڑ پھر جانا جی نیچے سکولے تک۔ اتھا ہوئی رہیا جی روڈ نا کم، نالی شالی پکی کری رہے، جیڑی کچی سی ہے، باقی آلموسٹ ہی روڈ نا کم جڑا ہے جو او مکمل ہوئی گیا، ہن صرف رہی گیا بازارے وچ۔ اور اے نالی جڑی آئی رہی ہے جی، اے اپروں اچھنی پیا سرتھلے سو کنی تے توڑ خادم آباد تکر۔ اگر خادم آباد جا پانی اچھنا سی نا، او صرف خادم آباد نا ہونا سی ہے۔ ہن ہے کہ پوری کھیری نا بھی ہوسی ہے، اس بعد سرتھلے نا بھی ہوسی ہے، اس تو بعد روڈا نا بھی ہوسی ہے۔ پھر تساں چیک کری کنو بارشاں دی آنی اتھا صورت حال کیا ہوسی ہے۔ اتھا صورت حال جڑی ہوسی نا جو بہت ہی زیادہ خراب ہوسی ہے۔ ماڑے حالے اتھوں نالیاں چوں نکسی ہے پانی باہر۔ اے بنا جا بازار ہے جو او پانیاں وچ ترنا ہوسی ہے تے لوک اس نے وچوں مچھیاں پوڑنے ہوسن، کنڈیاں سٹی دے۔ تے یا منجھاں اس نے وچ نہانیاں ہوسن۔ اے پاپے تساں تکو جی لگے ہوئے، اتھا کم کری رہے۔ دکان جیڑے راہ ہوئے سن بند، ختم ہوئے سن، اتھا راہ بنائی رہے۔ تے عوام اتھا جا راہ بنائی رہی جو او اپنی مدد آپ ہی تحت بنائی رہی ہے، سریا شریا انہاں پایا پھٹے شٹے اتھا لوائے نے۔ کیونکہ اگر اتھوں ایک باری نکلی جانا تے لبنا ہی نہیں دینے اتھا۔ پاپے لگے ہوئے، صبح ریسٹ کری رہے سن، ہونی نہیں موقع لگا ہے کہ اتھا کم کاج کرن جی۔ دکان رش اتھا بنی رہے۔ تے پاپا ہور لگے، اے مستریاں نا کم کری رہے، صحیح لیول کری رہے تاکہ ادھر پانی اندر نہ جائے۔ تے ادھر اگر پانی ڈھیرا ہونا تے ادھروں رڑیاں تے نیچے آ جائے جی۔ اتھا کل انہاں اتھا کنکریٹ بائی آ تے کوئی پاپا اتھوں گزرے، انہاں پوری گڈی جڑی ہے جو او اپنی وچ کری ہوڑی ہے۔ تے اتھا پھر صحیح بڑے بڑے کھڈے بنتے ہوئے سن۔ خان صاحب، کیا حال ہے؟ اج چھٹی برو؟ صحت نہیں ٹھیک؟ ڈاکٹر کو جلے ہو؟ کہڑی جا؟ زمان چوک۔ زمان چوک جائی رہے ہو تے اتھا دھپے کھلتے ہو تو پھر بھی کم اوہے ہی ہویا ہونا۔ او کم کری کنا سب بہتر سی نا۔ پسینہ تو کڈی رہے ہو نا۔ میں سب باہر نہیں نکلنا ہونا، پھر تساں موٹر سائیکل کنی تے آئی گئے ہوئے۔ خان صاحب، ٹھیک ہو؟ گرمی تو نہیں نا؟ لوکاں نی دکاناں نے سب راہ بند کری ہوڑے۔ لوکاں نی دکاناں نے راہ سب بند کری ہوڑے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ راہ پکا کرائی رہے ہو؟ اے اپنی مدد آپ تحت ہی ہے۔ پکا کرانے ہن تسیں کیا پتہ کیا لگنا؟ کیا اساں بھی یاد ہے کہ میں کول کھلتے ہو تے اگر کوئی بائی رہیا سی ہے، شٹرنگ جڑی ہوئی ہے اور سریا جڑا ہویا نا، اے اپنا ہی ہویا ہے۔ عوام کی کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے نا، سارا ٹھیکیداراں نے پلہ نہیں نا پانا چاہیے۔ کیا آخنے ہو؟ کیاں کہ اپر جڑا سی ہے نا، اتھا انہاں چھوڑی دیتا، اس ویلے نہیں ہویا۔ ٹھیک ہے۔ بعد ہی انہاں مالک کنکریٹ بھی اپنی پائی آ تے سریا بھی اپنا، سارا شٹرنگ بھی اپنی۔ چلو، عوام نے کوئی تھوڑا بہت حق بننا اپنی سہولت واسطے جی۔ ظاہر ہے، تساں اتھا کھلسو تا سسٹم صحیح سی، تساں تو کوئی سلوپ وغیرہ رکھانے پہ، کہ تساں کل بارش ہوئی جانی ہے، پانی سانی اندر دکان ہی نہیں جان گیا۔ ٹھیک ہے جناب۔ اگر سارا تساں لوز چھوڑی دیسو تو ظاہر ہے۔ پھر ظاہر ہے نقصان ہی تساں نا ہی ہوسی ہے۔ نقصان ساڑا ہی ہے نا۔ تو اپنا نقصان بچانے واسطے تھوڑا بہت خرچہ کرنا چاہیے نا، ہر بندے نا حق ہے نا۔ جی بالکل۔ باقی اس تو اگے تساں اگر بازار نی صورت حال چیک کرو، نالی جڑی پکی ہوئی نا جو او آ تکر ہے، اس تو اگے نالی جڑی ہے جو او کچی ہے۔ پاپے اگے لگے ہوئے کم کاج کری رہے۔ باقی تساں بازاراں نی صورت حال چیک کرو، بازاراں نی صورت حال ہے جو او تاں بہت ہی زیادہ خراب ہے، کیونکہ روڈ جڑی ہے جو مکمل پٹی ہے، پٹ چوپٹا اتھا ہویا ہوا ہے۔ تساں صورت حال چیک کری کنو جی روڈ نی، اتھوں نہ لنگھا جاتا ہے نہ ٹپا جاتا ہے۔ تساں تکو پاپا کسراں ٹپے اتھوں۔ چھال ماری تے اتھے جانا پینا، اس طرح نہیں جانا پینا۔ ماشاءاللہ۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے۔ تو اے نالی جڑی جائی رہی ہے، او دا توڑ کھوکھیاں تک جائی رہی ہے۔ تو اتھوں اے نالی نیچے ہوئی جانی ہے۔ تے ریت انہاں جی سٹی ہے جی، او روڈاں سینٹر سٹی ہے، بجری او دا سٹی ہے نے۔ تے روڈ نا کم جڑا ہے جی او جاری ہے، پر روڈ جڑی ہے جی، او مکمل ہی بند ہے۔ اتھا کچھ بھی نہیں ہوئی سکنا۔ اتھا جو ہوئی سکنا نا، او پیدل ہی ہوئی سکنا، گڈی موٹر سائیکل پر نہیں ہوئی سکنا۔ جی پاپا بجری بھری رہے، بیلچے نال رہ گئی۔ تو اوہ دا پاپا بھی آئے ریت کھسنا، انہاں مشیناں چ بسنا۔ اتھا پاپے جڑے لگے جو تھوڑے گھٹ لگے۔ اج کم جڑا ہے جو تھوڑا دوڑا ہے، پھر پاپے جڑے ہیں جو او گئے ہوئے اپر۔ تے کم جڑا ہے جو خادم آباد بازارے وچ زوراں شوراں نال شروع ہے۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ شکر الحمدللہ، ٹھیک ہو؟ فٹ فاٹ۔ کدھر جائی رہے ہو؟ میں تو جائی رہا بھائی، کم جاتے آئی۔ کم جاتے آئی تھی۔ اچھا، خادم آباد سی آئے، اگے سی آئے؟ اگے سی آئے۔ اج خادم آباد روڈے پر آئے ہو؟ یا خادم آباد، اچھا نہیں، روڈ شہر ہو جاتے ہیں۔ کیا صورت حال لگی رہی ہے؟ ٹھیک ہے، بنی بھی ماشاءاللہ۔ کل سے آئے سو، یا صورت حال سی یا ڈفرنٹ سی ہے؟ ڈفرنٹ سی ہے۔ اج چینج ہوئی بھی؟ یہ نالے نالے کھدائی کونی ہوئی جی، اور نالی شالی جنانی اور پلی نا سسٹم او کونی سا۔ پلی والا سسٹم چلو ہے، ٹھیک ہو گیا۔ ہاں، ٹھیک ہے ماشاءاللہ۔ اپنے سارے ایریا پانی جاتی ہے، چلو۔ اگلا ٹائم علاج ہے کسی کا پتا دینا۔ اگے روڈ بہت زیادہ خراب سی، ہن کیا کہ چلو کافی بہتر ہوئی گئی ہے۔ چلو ماشاءاللہ بہتر۔ 2 دن زحمت ہوتی ہے۔ کونی، اللہ خیر کرے۔ اور تساں سناؤ؟ دعا کری رہا کرو۔ زبردست۔ بہترین۔ بیٹھو۔ پاپا اور آنے جی کل آئے سن، اسلے جو صورت حال سی جو او تھوڑی ہور سی۔ اج جی صورت حال ہے نا، او ہور ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے، یہ کیا کری ہوئی ہے جی، روڈاں نی تباہی ماری ہوئی ہے۔ کل میں اسا روڈ سے اسی آ، تے ہن تساں اس نی حالت تکو نا۔ جی روڈاں پر چپٹا کری ہوئی ہے نا، تب مارا جی روڈاں نی تباہی، روڈ ہوئی گئی بند۔ نہ یہاں سے لنگھا جاتا ہے، نہ ٹاپا جاتا ہے۔ اصل اتھا بنی رہی ہے پلی۔ اپروں پانی اسی، ادھر نیچا کیا گیا، کیا پانی جانا سی، ادھر نیچا جانا سی۔ انہاں جا پانی چھڈیا ہوا جو او اتھے ہی نیچے ہی چھڈیا ہوا ہے۔ ادھر اپروں پانی اسی، ادھر ہوئی نا سیدھا نیچا جاسی ادھر۔ تو ادھر پانی ادھر اسی، تو ادھر جاسی ادھر نیچا۔ تو انہاں تکیا ہوئی گیا راہ بند۔ جڑا بندہ اتھا ہن جاسی نا او چھال ماری تے جاسی، ایسا نی جانا۔ حال ہے، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اور سناؤ؟ کام کاج جاری ہے؟ لو جی، فائنلی کنکریٹ ہن رہڑیاں چ باہی رہے۔ اک پاپا فل ہن ریڈی ہے کنکریٹ کھننے واسطے، دوسرے پاپا ہوری کھلتے ہوئے سرے پر کہ اگلے جان، تے پھر میں کنکریٹ پواں، اگے جائی تے نالی بنواں۔ تے نالی نی سو گنجائش چیک کری نا جی کہ نالی کتنی کھلی ہے۔ نالی جڑی ہے جو وہ تو بہت ہی زیادہ کھلی ہے۔ اور دیکھو اچھا، پاپے ہوراں کی نال لگی ہوئی ہے گرمی بھی، او اپنی گرمی اس جھڑاں آلے موسم چ بھی ختم کری رہے، پانی باہی تے۔ واہ جی واہ۔ لو جی، فائنلی پاپا ہور ٹری پئے کنکریٹ کھنی تے۔ پاپا میں دونے جانے پئے۔ تے باقی تساں تکی کنو اتھوں عوام کس طرح لنگھی تے اتھوں جانی پئی ہے۔ بڑی مشکل نال اتھوں لنگھی تے جانی پئی ہے، کیونکہ راہ جڑا ہوئی گیا ہن اتھے سنگل ہوئی گیا۔ تے نال ہی سائیڈاں پر کنکریٹ، نال ہی سائیڈاں پر بنی گئی اتھے پلی، تاں پھر عوام کی اتھوں جا لنگھنا پینا جو بڑی مشکل نال لنگھنا پینا، اگے پچھے تکی تے۔ اگے ہن اساں ٹکا کھولیا پئی آ اتھا۔ پھر جیڑا روڈ اتھوں کراس کرنا ہے۔ ماشاءاللہ خان صاحب بھی جائی رہے جی واپس۔ السلام علیکم۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کدھر جا رہا ہے؟ آگے تھوڑا چیک کرتے ہیں۔ یہ کیا کیا ہے روڈ کا؟ ادھر پلی بنائے گا۔ پلی بنائے گا؟ ہاں۔ پانی کہاں سے آئے گا اس کا؟ یہ نالی والا پانی ادھر آئے گا، اس طرح جائے گا، کٹ میں۔ ٹھیک ہو گیا۔ ہاں۔ ادھر سے بھی آئے گا؟ ادھر سے بھی آئے گا۔ ٹھیک ہو گیا۔ اب پلی بنے گا نا، یہ ٹریفک چالو ہے، پھر یہ کرے گا۔ چلو ٹھیک ہے۔ یہ عوام اتھوں کیا جائی رہی ہے، بڑی مشکل نال جائی رہی ہے اتھوں، کیونکہ راہ جڑا ہے جو ہن سنگل ہوئی گیا، تے انہاں سارا پانی جڑا ہے جو بارشاں نا عوام اتھوں جڑی جانی پئی نا، او بڑی مشکل نال جانی پئی ہے، کیونکہ راہ جڑا ہوئی گیا جو او ہوئی گیا سنگل۔ ادھر نی عوام کی کرنا پینا انتظار، کیونکہ ادھر نی عوام گزرتی ہے، تے فیر ادھر نی عوام اچھی سکنی ہے۔ اساں چیک کرو جی، پاپا اتھوں کسا جائی رہے۔ باقی انہاں اے پلی بنائی ہے، توڑا توڑ انہاں بنائی ہے، یا انہاں ادھی بنائی ہے، چا پکی ہوئی رہسی نا، فیر ادھر آلی سائیڈ بھی کوئی پٹسن ہے، تو ادھر آلی سائیڈ بھی کوئی پلی بناسن ہے۔ تاں انہاں اے جے پٹی نا جی راتوں رات پٹی آنے۔ کل اساں اتھا آئے ساں، اتھا اس طرح نا ہی نہیں کیا۔ اے جا نا ہویا نا، اے راتوں رات ہی ہویا۔ اتھا انہاں ماری ہوئی آ روڈاں نی تباہی۔ تاں جس عوام کی نہیں نا پتہ سی، او بڑی نسو نس اچھنی سی، اتھا اگے اچھنی نا، تاں اس ویلے بریکاں وی کوئی لگنیاں۔ اس واسطے انہاں اتھا بٹے سٹے ہوئے، تاکہ بریکاں انہاں نیاں لگی جان تاں او کھلی جان۔ جیڑا او کھلے نا، بڑے او مشکل نال کھلے، او ہے ہی کھلے۔ اساں اتھے نکلی تاں اگے جلنے آں۔ تاں ساں کی صورت حال چیک کرانے آں، صورت حال جیڑی ہے جو او تاں بہت ہی ماڑی ہے۔ پاپا ہوری جیڑے، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے۔ تاں پلی نا جی رکھی نا جو کافی زیادہ کھلی رکھی ہے تاکہ پانی جو ہے اے پورے علاقے نا اتھوں کراس ہوئی جائے۔ اگر پلی سوڑی ہوتی ہے تو فیر اتھوں علاقے نا پانی کتھے کراس ہوتی ہے۔ اتھا ہی اپار اظہر نی دکان ہے، اظہر اتھوں اگے نالی نہیں جان دتی۔ اظہر آخیا اس تو پچھے ہی رہ گیا نا۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ السلام علیکم۔ خیریت ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ نا شکر، سر سناؤ۔ کم ٹھیک جائی رہیا؟ بہترین جائی رہیا۔ اللہ تعالیٰ کامیابیاں دے۔ کدھر آئے ہو اج؟ میں موٹر سائیکل تھوڑی سیٹنگ، گرپ وی پوائی ہے۔ ہاں ہاں، گرپ پوائی رہے ہو۔ پہلی گرپ کدھر گئی ہے؟ او فارغ ہوئی گئی ہے۔ فارغ ہوئی گئی؟ ہاں، ہر چیز نی اک ڈیٹ ہے نا۔ ایکسپائری ڈیٹ ہے۔ اور اس نی کوئی ایکسپائری ڈیٹ نہیں۔ اور اے تاں ڈڈیالوں آندا، اتھے ایزیلی لبھی گیا؟ اے جی پوائی رہے ہو گرپ، اتھے لبھی گیا یا ڈڈیالوں آندی نے؟ اے ڈڈیالوں آندی ہے۔ اس کول نہیں لبھی؟ انہاں نے حکم بنا دیا۔ ہاں ہاں۔ کیا اس کول نہیں سی ہے؟ اے تو انہاں کول ختم ہو گیا۔ خادم آباد سب بڑا بزنس ہی سنایا تھا، اس کول نہیں لبھی۔ بس جنہوں مال شارٹ ہے۔ اچھا، دیہاڑے انہاں نے اینڈ لگے ہوئے۔ کیا جی اج کل سو سامان نہیں لبھنا؟ سو فیر کوالٹی لی منگوائی ہوسی، سو کاپی پئی ہوئی ہوسی، سو آیا ہوسی کہ نیچو ہے اچھی کوالٹی۔ تو باقی ہے تو دیکھو جی، انہاں دکاناں نی بالکل پار سامنے پلی بنی رہی ہے۔ اس پلی نا پانی جو ہے جو کراس چایا۔ اے کہ اس تو ہن اگے نالی نہیں بنن گئی، نالی جڑی ایسی جو اتھا تک سی ہے، جا اپروں پانی آئی رہیا سی، کیاں کہ اگے اس تو روڈ تک نہیں بنتی۔ حالات ہی اساں کی کون لگی رہے کہ اے اگے نالی بنسی ہے۔ اتھی ہن پانی کراس کری نا تے نیچا چلا جاسی ہے۔ اتھوں جڑی عوام لنگنی ہے، او بڑی مشکل نال لنگنی ہے۔ نہ ادھر سے لنگا جاتا ہے، نہ ہی ٹاپا جاتا ہے۔ اے پاپے ہوراں پچھی کنو ہے کہ اتھوں کسا لنگی تے جائی رہے۔ اکھاں کھول تے جائی رہے ہوسن، بند کری تے نہ جائی رہے ہوسن۔ باقی اس تو اگے اساں کی اگر بازاراں نی صورت حال چیک کراں، تاں بازاراں نی صورت حال ہے جی، او بالکل ٹھیک ٹھاک ہے۔ سوہنی ہے، ماشاءاللہ۔ عوام ساں تو کون اتھا جی کم کاج کری رہیا۔ ادھر جا بازار ہے جو او بزی بازار ہے، کیونکہ روڈ جڑی پٹی جانے نا، او پچھا پٹی جانے۔ اس تو اگے میں نا ٹھیک ہے جی کم، ماشاءاللہ۔ اساں چیک کرو جی، اتھا بازار جڑا ہے جو او فل گرم ہے، بزی ہے جی، ماشاءاللہ۔ تھوڑا میں ویو ساں کی چیک کرائی رہا خادم آباد بازار نا۔ جسا بھی اساں بازاراں نی ویڈیو بنائی نا، تو او صرف مخصوص جگہ نی بنائی ہے، پورے بازاراں نی نہیں بنائی ہے۔ اج اساں کی موقع ملیا ہے کہ چلو تھوڑی بازاراں نی ویڈیو بنائی رہا، اساں کی چیک کرائی رہا۔ اے پوری تو نہیں ہون گئی ہے، اے کہ جتھا تک اساں ایزیلی بنائی سکتے ہیں۔ اے ماشاءاللہ اساں چیک کری نا جی پورے بازاراں نا ویو، اس تو اگے تو ماڑے کولوں جان کونی ہونا۔ کیونکہ پرسینہ اتھے ہی نکلی گیا، تو اگے اساں کیا جانا ہے۔ ماڑے دوستو، اج اساں ویڈیو تکی ہے۔ اے ویڈیو جڑی ہے سی جی، اے خادم آباد روڈ نی سی جی، اس پر کم ہوئی رہیا۔ روڈ نا اس ویلے بالکل ستیاناس ہویا ہوا، پٹ چپٹا ہویا ہوا ہے۔ نہ بندہ اتھوں پیدل لنگھی سکنا، نہ موٹر سائیکل پر لنگھی سکنا، نہ گڈی پر لنگھی سکنا۔ لنگھی سکنا، پر تکی سنی تے صحیح احتیاط نال، اس طرح نہیں ہے۔ تو باقی اج کل موسم ہی کافی خراب ہونا، تو بارشاں جیہڑیاں اتھا تو میں تباہی مچی ہوئی ہوسی ہے۔ او ہن جب بارش ہوسی ہے، اس ویلے پتہ لگسی ہے کہ اتھا صورت حال کیا ہونی ہے۔ تو باقی اج نی ویڈیو دوران اگر کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تو معاف کرے۔ تو بہت جلد ساں نی خدمت اک نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔